Hop là. Attends, attends. Adishatz, uei que soi a Casalís, en Gironda. Ne m'agrada pas tròp, mes que vau testar sonque tà vos la bicicleta, que vau juntar lo mei invitat Jean-Claude Lassalle, qui ei especialista en velò, mes tanben maire de la comuna. Sabietz? Adiu Jean-Claudi. E adiu, que va bien, e tu? Bon, e plan, plan, que vam dehòra? Que vam dehòra. Dab las bicicletas. Alavetz, que sèi que i a un VTT, un velò tà anar pertot, Oui. e lo velò de rota. Donc, em podetz díser la diferéncia entre los dus? Alavetz, la diferéncia, d'abòrd, tot terren, Ouais. es mei costaud, mei lourd, los pneus mei larges, crampons per poder passar dens tots terrens e dens la hanga, surtot dens la hanga. D'accòrd. E aquiu qu'ei lisse? E aquiu, petits pneus. D'accòrd. E changement de vitessa au punhet. Aquiu, d'accòrd. Voilà. E aquiu, ne n'i a pas? Aussi. Ah, d'accòrd. Aquí, adara l'evolucion hèi que podem chanjar mei viste, mème en plen sprint, les vitesses. Jo, a l'epòca, anèvi hòrt viste au sprint, me faliá chanjar tel guidon, quand èran en grop, èra complicat. Bon, la meteo que's guasta drin, donc on vam anar per'mor que cau har viste? Vam anar sus la rota de Lucmau, aquí a dreta, e vam har quauques quilomètres, veiram un paisatge, los pins surtot. Non, n'i a pas tròp d'abets ací, n'èm pas en medish paisatge. Que vau hicar lo casque d'abòrd, qu'ei important, atencion. E puish que vam anar. Que vam anar, hèra plan. D'accòrd. Que hè longtemps que ne n'èi pas hèit, en mei qu'ei hauta la bicicleta. Là. Atend, atend. Là. Ne's cau pas estancar per'mor ne soi pas là. Que m'ei plan. Du còp aquiu, vosautres qu'avètz las cauçaduras tà la rota, que i a cauçaduras diferentas. Oui, aquò son solièrs per la rota. D'accòrd. Per çò que las pedalas son diferentas, son blocatge, Oui. en bas, autre còp, i avè los calapiès, las correjas aquí per sarrar los pès. Ah oui, n'èra pas, aquiu qu'ei mei aisit. E du còp qu'avètz hèit competicions? Oui, è hèit competicions pendent 25 ans à peu près. Competicions en nivèu nacionau, en nivèu departamentau? Oui, departamentau, oui, oui, oui. Dab la Fédération Française de Cyclisme, èri licenciat a Castres, a Vilandrau tanben, e ai ganhat quauques corses. E perqué v'agrada la bicicleta? Quand èri mei joen, hasèvi partit d'un club de judo. N'ei pas briga com la bicicleta. E quan soi partit de Casalís, perque soi natif de Casalís, quan soi partit deu vilatge, èri dens l'aeronautica. D'accòrd. Tà tribalhar. Per trabalhar. Ouais. Soi arribat a la societat, a l'entrepresa, i avè pas mei de club de judo. D'accòrd. E los copins m'an dit, mais perqué sajas pas la bicicleta? E un jorn, ai sajat la bicicleta. E d'accòrd. E i a diferentas tecnicas tà la bicicleta o? Es complicat. Mais la dificultat èra los entrainaments, com faliá s'entrainar. E a l'epòca, en les annadas 75, 80, èri un precursor, cresi, de la dietetica. D'accòrd. E dab aquò qu'hasèvi la diferença, finalament. Bon, per'mor aquiu que vam tranquille, mes quan hèm ua competicion, que vam viste totun, que podem anar dinc a quant de quilomètres per òra? Alavetz, aquò depend tanben. A l'epòca, avèm bicicletas pas tot a fèt, mens performantas qu'adara. Mes a l'epòca, viravam a 45, adara arriban a virar un chicòt mei viste. E plan. Que soi contenta de la bicicleta, que hè dilhèu dus ans que ne n'èi pas hèit. En mei ne hè pas tròp de calor, donc n'èm pas en trin de sudar com mulòis aquiu. Qu'avètz ua beròia tenuda aquiu. Qu'ei la tenuda de la Gironda? Oui. D'accòrd. De la Gironda e deu club de Lingon. E per'mor aquiu qu'èm en Un club formator hòrt important, qu'a format Bouda, lo darrèr Bouda. D'accòrd. Un très bon coureur, qu'es professionèl adara. D'accòrd. Davant, i avè lo Claude Mani, qu'avè mon atge, qu'èra professionèl tanben, qu'a hèit quatre o cinc Tours de France, sai plus combien. Que vam i arribar. E qu'èm arribats. E qu'èm arribats. Qu'èm tornats. Qu'ei hauta. E ben, qu'ei, eh? Mercés, Joan-Claudi, tà la passejada. E merci a tu e merci a tota ton equipa, qu'ei tròp sympa d'aver hèit aqueth reportatge suu velò e nòste land e Casalís. A Casalís. E ò, atau que s'acaba la meva passejada en bicicleta. Soi pas segura que sia lo mei espòrt, mes dab un gran plaser que vos disi a batlèu sus ÒCtele. Adishatz! Adishatz! E ben, nosautes que vam anar per acerà pausar las bicicletas.